Mi kúdó hwemɛ sia, mi bǐ mi ma ɖo ɖagbe a? Mɛ ɔ́, e è ná sí yɔkpɔ́ é ɔ́, è nɔ da hun ɔ́ xá ǎ. Lo ɔ́, mɛ ɔ́, e è ná yi do bó xú é kɔn wɛ è nɔ nɔ dó yí nǔnywɛ́. Mi bǐ mi kúdó gan e ɖo xixo wɛ é. Nǔ e jɛ ɖo to ɔ́ mɛ lɛ́ɛ é ɔ́, fɔngbe ganxo, mi ná ɖu le tɔn. Xó e mǐ ka hɛn wá nú mi hwemɛ din lɛ́ɛ é ɔ́, ɖě sín ta ɖíe. Mi ná tunwun tlɔ́ mɛ jí lé Gbɔ̌gbanu sín axi ɔ́ e ɖo Kútɔ́nu fínɛ́ é ɔ́, yě mɛ e nyí axisinɔ bó nɔ sa nǔ ɖo fínɛ́ tɛnmɛ tɛnmɛ lɛ́ɛ é ɔ́, è ɖo mɛ gěgé gba sín wɛ, ɖó mɛ ɖé lɛ́ɛ tíin bɔ ganjí wɛ yě ná ko gosín, bɔ yě gosín ǎ káká jɛ din. Mi sɛ, mi sɛ bó ɖɔ káká bɔ tó yi jɛ ta gúdo é ɔ́, agban tɔn wá ɖo yě kpɛn wɛ din, ɖó è ɖó nukún tɔn lɔ, ajiji ɔ́, è jɛ yě gba jí bó jɛ yě ɖiɖe jí. Mǐ yi ɖi sa bó yi Misɛbɔ bó yi Gbɔ̌gbanu, bó ná ɖó gbe tɔn nú mi. Mi ná tunwun tlɔ́ mɛ jí lé é ko bló azǎn 30 pɛ́ɛ́ lě din mɛ, mɛ ce lɛ́ɛ mi, azǎn 30 nukɔntɔn e bló wɛ togán sí jɛxá Romuald Wadagni ɖe din é nɛ́. Bɔ toví tosi lɛ́ɛ ɔ́, nɛ̌ yě ka mɔ sun nukɔntɔn énɛ́ ɔ́ ée Wadagni ɖo bibló wɛ gbɔn ɔ́? Mǐ jɛ te ayǐ ɔ́ jí, sɔ́ xóyínú mǐtɔn bó kan xó byɔ́ mɛɖé mɛɖé d'é wú. Xó ɖěvo lɛ́ɛ ɖo mǐ sí, ɖó Wadagni bló xwe yi zɔ ɖé égbé. Xó ɖěvo ná lɛ́ yá gɔ́ ná, mɛ ce lɛ́ɛ mi. Mi lɛ́ kúdó lě e hwenu sia. Mi ná tunwun tlɔ́ mɛ jí lé xwe fífónu sín otɛ́nkpɔ́n e è bló tɛnmɛ tɛnmɛ lɛ́ɛ jí wɛ mǐ ná bɛ́ sín nú mi, ɖó ényí ɖɔ è nyi nǔ dó vǐ lɛ́ɛ bɔ yě wlán dó wěma jí káká, mɛɖé mɛɖé nɔ wá dó nukún gbɔn, lo nɔ sɔ́ wětín vɔvɔ bó nɔ sɔ́ kɛ́n tɛnmɛ tɛnmɛ ɖó, cóbɔ sinkɔn ɔ́ nɔ wá zɛ hwɛ nɛ́, bɔ nǔkíko, ajijɛ nɔ kpé ofí bǐ xwíí. Xwizɛ gbɔn wěma lɛ́ɛ jí ɔ́, bó sɔ́ kɛ́n ná ɔ́, è ko bɛ́ nǔ mɔ̌hunkɔtɔn ɖo ayǐ ɔ́ jí bǐ xwíí sín tɛníigbe mǐ dó gǔdo wá yi é. Mǐ ɖi sa vlafo bó yi wěmaxɔmɛ linsinmɛ tɔn e nyí ɖo Sainte Rita ɖo Kútɔ́nu é ɔ́, nǔ nyí mɔ̌ nǔgbó. Mɛ̌si nǔkplɔ́nmɛtɔ́ súnnu kpó nyɔ̌nu kpó, yɔkpɔ́ kpó mɛxó kpó bǐ, gǎn tɛnmɛ tɛnmɛ lɛ́ɛ ɔ́, bǐ ko kpé dó bó ko ɖo kɔ dó do, wětín vɔvɔ ɖo alɔnu. È ko ɖo xwizɛ gbɔn wěma tɛnmɛ tɛnmɛ e vǐ lɛ́ɛ yi wlán é jí wɛ, mɛ ce lɛ́ɛ mi. Flore Lawani Hounsougbo e nyí gǎn ɖo wěmaxɔmɛ fínɛ́ é ɔ́, bó tínmɛ kpowun ɖɔ mɛ jí lé nǔgbó lě nǔ lɛ́ɛ bǐ xwíí ɔ́, é bɛ́ ganjí bó ɖo yiyi wɛ lyɛ̌ngbě lyɛ̌ngbě ɖé jí, káká bɔ mɛ e kpacɛ nú wěma kplɔ́nkplɔ́n linsinmɛ tɔn bó ɖo tokpɔn Littoral tɔn mɛ é ɔ́, nɔ e Flore Sèna élɔ mɔ̌, é dó zǒgbéjí títíti ɖɔ mɛ jí lé yě wlí bo nú azɔ̌ ɔ́, bó wa ɖ'é jí. Yě mɛ gǎn tɛnmɛ tɛnmɛ sixú sɔ́ jínjɔ́n ayǐ ɖo ali ɖé ali ɖé nu, bó ná mɔ jɛ mɛ bó ná tínmɛ ɖé lɛ́ɛ é ɔ́, é bló énɛ́ ɔ́, yě dɛ gosín dɔ̌n. Mɛ̌si nǔkplɔ́nmɛtɔ́ e è ɖe bɔ é tɛ́ wɛ ná dɔn wětín gbɔn wěma lɛ́ɛ jí bó ná sɔ́ kɛ́n ná é ɔ́, è sɔ́ xó énɛ́ lɛ́ɛ bǐ xwíí bó ɖɔ nú yě. È to kpɔ́n céɖécéɖé lě yě jɛ́n wɛ bó wá nǔ mɔ̌hunkɔtɔn sín donu ɔ́ jí. Wegɔ́ ɔ́, sinkɔn tɛnmɛ tɛnmɛ e è ɖó ná kpɔ́n d'é wú bó zɛ xwi gbɔn wěma lɛ́ɛ jí é ɔ́, lé è sɔ́ énɛ́ ɔ́ lobo xa nú yě bó ná mɔjɛmɛ tɔn yě céɖécéɖé, bónú yě má wá jɛ xwi ɔ́ sɔ́ gbé, bó sɔ́ kɛ́n nú vǐ lɛ́ɛ bó wá yi bló gbɔ bó ɖe afɔ gbɔ ó. Hǔn è tínmɛ énɛ́ lɛ́ɛ bǐ xwíí nú yě bó sɔ́ xó ɖ'ayǐ bó ná mɔjɛmɛ tɔn ɖokpó ɖokpó yětɔn lɛ́ɛ. È bló mɔ̌ bónú azɔ̌ nyí mɛ ɖokpó ɖokpó tɔn, yě ná sixú wa ganjí. Mɛ lɛ́ɛ tíin bó ɖo te bó ɖo yě cɔ́ wɛ, bónú azɔ̌ ní nyí dó ganjí ɔ́, è ná mɔjɛmɛ mɛ énɛ́ lɛ́ɛ ɖésú, bɔ xó e ɖo hannɛ mɛ é ɔ́, è yi ko tɔn nu bǐ xwíí, bónú yě ɖokpó ɖokpó yě ní tunwun lě e è ná bló gbɔn dó ganjí kpódó xomɛ ɖagbe kpó é. Hǔn wlí bo nú azɔ̌ bó wa kpó xomɛ ɖagbe kpó, bó ka dó nukún wěma lɛ́ɛ wú bó bló ganjí wɛ nǔ e ɖo tají é. Hǔn nɔ e Flore é dó zǒgbe xó énɛ́ lɛ́ɛ bǐ xwíí jí sɔ́ ɖo fínɛ́. Mi ná tunwun tlɔ́ mɛ jí lé Daté Atavito Barnabé Akayi é ɔ́, é ɖo ɖokpó ɖo mɛ e ɖo xwizɛ gbɔn wěma lɛ́ɛ jí é mɛ, é tínmɛ kpowun ɖɔ mɛ jí lé nǔgbó vǐ lɛ́ɛ ɔ́, yě wlán nǔ tɛnmɛ tɛnmɛ lɛ́ɛ káká bɔ hwe tɔn nu su, bɔ nǔ e è ka ko kplɔ́n yě ɖo xɔ yětɔn lɛ́ɛ mɛ é ɔ́, é jɛ́n è nyi dó yě hwe tɔn nu ɖé jí. É wɛ zɔ́n bɔ yě wá ɖo xwizɛ gbɔn jí, yě káká jɛ din lě e mɔ gbɔn é ɔ́, é kún nylá ɖěbǔ ó. Mohamed Assani élɔ mɔ̌, é ɖo fínɛ́, tínmɛ kpowun ɖɔ mɛ jí lé nǔgbó wɛ, xwi e zɛ gbɔn wěma lɛ́ɛ jí wɛ è ɖe ɖo BEPC xwe ɔ́ xwe tɔn sín akpáxwé káká jɛ din é ɔ́, lɔ é kún nylá ɖěbǔ káká jɛ fínɛ́ ó ɖé jí. Hǔn ɖɔ nǔ ɖokpó e è ná nɔ te kpɔ́n wɛ nyí sinkɔn e ná tɔ́n sín mɛ é. Vǐ lɛ́ɛ ɔ́, è mɔ ɖɔ mɛ jí lé hwe tɛ́ tɔn nu yě yi azɔ̌mɛ gbɔn vo nú hwenu vǐ lɛ́ɛ wá yi azɔ̌mɛ yi wɛ din é. Alokán ko ɖe, wɛn dó mɔ, nǔ wi ko ɖe din. Hǔn è kpɔ́n énɛ́ lɛ́ɛ bǐ xwíí ɔ́, è nɔ tunwun afɔ e è ná sixú ɖe ɔ́. Nɔ e Annette Goudédjessi é ɖésú wɛ tínmɛ kpowun ɖɔ mɛ jí lé abɔ̌ wɛ mǐ ná nɔ bó ná cí gbanwun bó ná nɔ te kpɔ́n sinkɔn e ná tɔ́n vivɔnu lɛ́ɛ é. Ɖɔ é kún ka nylá ó, kɛ́n e è sɔ́ káká jɛ fínɛ́ din ɖo BEPC xwe ɔ́ xwe tɔn sín akpáxwé ɔ́, é kún nylá. Énɛ́ ɔ́ gúdo ɔ́, è ná ɖe owěkwín lɛ́ɛ jɛ akan gbɔn, cóbɔ mɛ e din kpó mɛ e gbɔ kpó ɔ́, è ná wá ɖɔ énɛ́ ɔ́ gbɔn nɛbɔ́ é, bɔ mǐ se énɛ́ ɔ́, mǐ se nú ɖokpó ɖokpó mitɔn lɛ́ɛ. Mǐ ná gosín tɛ́nkpɔ́n jí bó ná yi otoxóɖɔ sín alinu. Toxó sín alinu, mi ná tunwun tlɔ́ mɛ jí lé togán sí jɛxá Romuald Wadagni, éhɔ́nmɛ e nyí azǎngagbe bó nyí ayidósun ɔ́ sín azǎn 24gɔ́ gbe ɔ́, é bló xwe yi zɔ bó yi Bruxelles sín to ɔ́ mɛ dɔ̌n ɖo Belgique, yovógbéjí nɛ́. Bɔ mɛ ɖaxó é hun káká bó yi yovógbéjí ɖo Bruxelles sín to ɔ́ mɛ dɔ̌n, Belgique nɛ́ mɛ. É yi mɔ gǎn e ɖo fínɛ́ bɔ xó gěgé tíin bɔ yě ɖɔ mɛ. É jɛ te ɖo fínɛ́ éhɔ́nmɛ ɔ́, mɛ nyí gǎn bó kpacɛ nú Union européenne ɖo ayǐ ɔ́ jí fínɛ́, mɛ ɖaxó Antonio Costa, é wɛ yí jǒnɔ tɔn. Yě gǎn we lɛ́ɛ ɔ́ jínjɔ́n ayǐ, ná alɔ mɛɖé bó ɖɔ xó xwísín xwísín: nɛ̌ è ka ná bló gbɔn bɔ titomɛ tɛnmɛ tɛnmɛ lɛ́ɛ ɔ́ e ɖo Benɛ́to ɔ́ kpódó Union européenne kpán sín tɛ́ntin é ɔ́, é ka ná nyí dó ganjí. Azɔ̌ e è sixú wa ɖó kpɔ́ é, titomɛ e è sixú ɖɔ ɖó kpɔ́ bó nǔ e è sixú to ɖó kpɔ́ ɖo to we lɛ́ɛ tɛ́ntin é, énɛ́ lɛ́ɛ bǐ xwíí ɔ́, yě ná to. Ɖó ma tɔn, Union européenne ɔ́, gɔnu ɖaxó ɖé wɛ nyí bó ɖo yovógbéjí bó ko ɖo wa nǔ gbɔn to gěgé mɛ. Hǔn Romuald Wadagni, togán sí jɛxá nɛ́, é mɔ ɖɔ mɛ jí lé émí ná hun káká lobo yi dɔ̌n, bɔ titomɛ ɔ́, è ná jínjɔ́n ayǐ bó ná vɔ́ to ɖo fínɛ́. Hǔn mǐ se énɛ́ éhɔ́nmɛ sín togán sín azɔ̌gbasá é ɔ́, mi tunwun tlɔ́ mɛ jí lé mǐ ná sɔ́ lobo sɔ́ dó otó mɛ nú mi. Romuald Wadagni é wɛ bló xwe yi zɔ bɔ mǐ ɖɔ nɛ́. Mɛ ɖaxó ɔ́, éhɔ́nmɛ e nyí ayidósun sín azǎn 24gɔ́ gbe é ɔ́, é bló sun ɖokpó pɛ́ɛ́ lě bɔ mɛ ɖaxó é ɖo azɔ̌ yi wɛ nɛ́. Ɖó jɛ te yi ayǐ ɔ́ jí, bó kan xó byɔ́ toví tosi lɛ́ɛ, nɛ̌ mi dɛɛ mi ka mɔ azǎn 30 nukɔntɔn ée Romuald Wadagni, togán sí jɛxá Benɛ́to ɔ́ tɔn é bló gbɔn jí ɔ́, nɔ é ɔ́, é dó fɔngbe. Togán mǐtɔn ɔ́, nyɛ ɖo gbe dó n'i wɛ tawun sín Talon jí ná bɛ́ sín hwɛ̌. Sísí jɛ xá togán Talon ɔ́, hwenu e é wá ganjí ɔ́, to éyɛ́ ɖi ɔ́ bǐ complet. Bɔ nyɛ ɔ́ hwebǐnu wɛ nyɛ ɖo kpikpa ɛ wɛ, bɔ é ka gan xó bɔ é jló ná jó gǎn dó wɛ lɛ́ yi ba mɛ ɖagbe ɖěvo ɔ́, é sɔ́ yi ba ajotɔ́ ɖě wá nú mǐ ǎ, mɛ tɔ́ spécial wɛ é lɛ́ ba wá nú mǐ. Bɔ togán mǐtɔn Wadagni ɔ́, Mawu gbɛ acɛ. É wá din azǎn kó yi atɔn din ǎ, é ka ko ɖo nǔ jlɛ́ wɛ ɖó nǔ e ɖo huhu mǐ wɛ Benɛ́ fí ɔ́ nɛ́ nyí ɖɔ jlé que azɔn ɖé mɔ ɖɔ nú mɛ có nɔ wá ǎ, nǔ ɔ́ jɛ mɛ jí gban lě ɔ́, akwɛ́ nɔ ɖe ǎ, bɔ dotóxwé jɛ́n a ka ná yi. É a zé yi dotóxwé xwa lě ɔ́, din wɛ a nǎ bló appel ɖɔ mɛ mitɔn nyɔ́ n'i ǎ, mɛ mi wá ma ɖo mɔ̌ ɖɔ wɛ. Hwenu e è nǎ wá nɛ́ ɔ́, nǔ ɔ́ ná hu i ɔ́, mǐ tunwun ǎ, mɛ lɛ́ɛ nɔ kú fataa. Amɔ̌ nǔ ɖě bló din bɔ mɛ ɔ́ wá bɔ è zě, ayǐmatɔn mɛ tɔn tíin ǎ, è nǎ supporter hwɛ̌, ɔ́ xo apló n'i. É vivi nú mì dín. Mawu ná dó n'i, é ná ná ɛ hlɔ̌nhlɔ́n hú gǎn mɔ̌, kpódó nyɔ̌nuví mǐtɔn ɖyɔ̌vǐ ɖěɖě mɛ e ɖe azɔ̌ mɛ yi lɛ́ɛ ɔ́, yě ná sú ɖu akpó ǎ. Ɔ, dǎwe ɔ́, un kplé xo alɔ n'i. Un xo alɔ n'i tawun, azɔ̌ ɖagbe wa wɛ é ɖe, bɔ ɖě e ka bɛ́ gbɔn ɔ́ ní bló mɔ̌ káká sɔ́ yi vivɔnu. Énɛ́ é ná cɛ n'i, é ná cɛ n'i tawun, bɔ nǔ ɖokpó e kpo dó, mǐ mɛ wamamɔnɔ lɛ́ɛ, yě vɛ́ nɔ nyi kɔ kpɔ́n mǐ lɔmɔ̌ ɖo dě. Nɛ́, é nyɔ́, é nyɔ́, un dó gbe n'i tawun, é ná cɛ n'i, azɔ̌ ɖagbe wa é ɖe, bɔ é ná nɔ gǎn jí káká bɔ azǎn ná kú. Gǎnxonú e xweyǐgbe ɔ́ lɛ́ ba mɛ e nyɔ́ ɖagbe, mɛ mɔ̌hunkɔtɔn blɛ́ zé wá nú mǐ. Nɛ́, un bló bisou n'i. Acɛkpa sɛ afɔ wá dokɔ xó é wɛ mǐ ná ɖɔ nú mi din, mɛ ce lɛ́ɛ mi. Mi ná tunwun ɖɔ mɛ jlé ɖo Benɛ́ to mǐtɔn nyi fí ɔ́, mǐ ɖó tokpɔnlaví ɖokpó ɖokpó kanwe kantɔn ko atɔ́ɔ́n nukún we ɖo Benɛ́ yíkúngban bǐ xwí jí, bɔ ɖokpó ɖokpó sín ta nu ɔ́, è nɔ mɔ tokpɔnlavígán ɖokpó. Tokpɔnlaví énɛ́ lɛ́ɛ Benɛ́ to mǐtɔn nyi fí é ɔ́, tokpɔnlavígán e è nɔ sɔ́ ɖó fínɛ́ fínɛ́ lɛ́ɛ é, azɔ̌ ɖé ɖé wɛ yě nɔ wa ɖo bǔ kpódó tokpɔnlagán kpó, ɖó tokpɔnlagán lɛ́ɛ ɖo Benɛ́ sín ayǐkúngban jí din ɔ́, é jɛ ɔ́, azǎn 100 énɛ́ bló wɛ yě ko ɖe nɛ́, mɛ ce lɛ́ɛ mi. Yě lɛ́ ná jɛ dǐndín jí bɔ xó ɖo xá énɛ́ lɛ́ɛ mɛ mǐ ná yi kɔ tɔn nú mi, ɖó mi ná tunwun ɖɔ mɛ jlé è ɖɔ tokpɔnlavígán, tokpɔnlavígán ɔ́, azɔ̌ tɛ́ yě ká ɖó lobo nɔ wa ɖo bǔ kpódó tokpɔnlagán lɛ́ɛ kpó. Hǔn mǐ ba nǔ dó ɖo akpá mɔ̌hunkɔtɔn xwé, bɔ nǔ gěgé e mǐ kanbyɔ́ ɔ́, mǐ wá mɔ ɖɔ mɛ jlé hwenu e yě mɛ tokpɔnlagán lɛ́ɛ yě ɖo ayǐ ɔ́ jí wɛ, bó ɖo azɔ̌ wa wɛ, bó ɖo wezun jí, bónú tokpɔnla yětɔn lɛ́ɛ mɛ ɔ́, nǔ bǐ ná yi dó gan, nukɔn yi ná tíin ɔ́, tokpɔnlavígán lɛ́ɛ ɔ́, yě tɛ ɔ́, azɔ̌ bɔ ɖěvo ɖěvo lɛ́ɛ ɖo yě sí. Mɛ ná xó Théophile Akpagbe ɔ́, kɔ́mɛgán wɛ é nyí ɖo Sikɛkɔjí dě ɖo xá Enagnon tɔn mɛ, é wɛ ɖo fínɛ́ hwɛ̌ din. Mɛ ná xó ɔ́ tínmɛ kpɔ́n ɖɔ mɛ jlé tokpɔnlavígán lɛ́ɛ ɔ́, yě wɛ nɔ nɔ mɛ e nyí slatagán abǐ kɔ́mɛgán lɛ́ɛ nu bó nɔ́ sixú wa azɔ̌ káká sɔ́ yi ɖ'é jí. Yědɛɛ ɔ́, yě nɔ tɛ́nkpɔ́n káká bɔ nǔ e ba wɛ tokpɔnlagán ɔ́ ɖe ɔ́, é nɔ nyí blǒbló ɖo dokɔ dě ɖ'é jí, acɛkpa sɛ afɔ wá dokɔ ɔ́ lé akpá énɛ́ lɛ́ɛ xwé bǐ wɛ é ɖe. Prosper Gogoyi, éyɛ́ nyí tokpɔnlavígán wegɔ́ Kútɔnu tɔn, é tínmɛ kpo ɖɔ mɛ jlé, lě e è wǎ mɔ émí gbɔn é, ma mɔ ɖɔ mɛ jlé, émí kún ɖo fí ɖokpó ó, émí ɖo yiyi wɛ bó yi wá, bó ɖo te jɛ, bó ɖo ayǐ ɔ́ jí yi wɛ ɖó lě e tokpɔnlagán é byɔ́ gbɔn é ɖɔ mɛ jlé, è nǐ sɛkpɔ́ toví tosi lɛ́ɛ bó kan xó byɔ́ yě, bó kpɔ́n xá lɛ́ɛ mɛ. Á, wǔvɛ́ tɛ́ lɛ́ɛ se wɛ toví lɛ́ɛ ka ɖe? É ɖɔ émí ɖésú mɛ tún ɔ́, émí kún jínjɔ́n ayǐ ó, émí ɖo yiyi wɛ bó yi wá. È kún mɔ wa jí, hǔn tokpɔnlavígán lɛ́ɛ ɖésú ɔ́, yě nɔ ɖe afɔ mɔ̌hunkɔtɔn bónú xá mɛ yěɖée lɛ́ɛ ɔ́, yě nɔ sɛkpɔ́ toví lɛ́ɛ. Á, mi ɖo fí a? Wǔvɛ́ tɛ́ lɛ́ɛ se mi ka ɖe? Ali ɔ́ dín ɖo fí a? Tɔ ko gba mɛ ɖé a? Wǔvɛ́ ɖě tɛ́ lɛ́ɛ ka ɖo ali ɔ́ jí? Nɛ̌ mǐ ka ná bló gbɔn? Azɔ̌ e è ko wa ká jɛ fínɛ́, énɛ́ lɛ́ɛ bǐ xwí è nǎ nɔ kpɔ́n. Ɖě tɛ́ ka sixú sɔ́ gɔ́ ná, bɔ nukɔn yi sixú tíin ɔ́? Énɛ́ lɛ́ɛ bǐ xwí è nǎ nɔ kpɔ́n. É kún nyí ɖɔ lé è nǎ nɔ yi jǐnjɔ́n kpowun, bónú mɛ ɖé kó ɖo jiji wěma ná bló wɛ ɔ́, è nǎ nɔ ɖɔ énɛ́ kɛ́ɖɛ́. Mɛ ɖé kó ja alɔwlígbé ɔ́, è nǎ bló énɛ́ ɔ́ kɛ́ɖɛ́. Alǒ mɛ ɖé kó ja wěma ɖé bló gbé vlafo ɔ́, è nǎ nɔ fínɛ́ kɛ́ɖɛ́ nú énɛ́ má tíantían wɛ ɔ́. É kún nyí nǔ ɔ́, azɔ̌ lé ayǐ ɔ́ jí wɛ é ɖe ɖ'é jí. Énɛ́ lɛ́ɛ bǐ xwí ɔ́, é nyí ɖokpó bɔ è ɖǒ ná bló, è nyí tokpɔnlavígán ɔ́ nɛ́ ɖ'é jí. È nǎ tɛ́nkpɔ́n káká bɔ lě e ba gbɔn wɛ tokpɔnlagán ɔ́ ɖe ɔ́, azɔ̌ ɔ́, é ná nɔ nyí gbɔn mɔ̌ pɛ́ ɖo ayǐ ɔ́ jí. Énɛ́ ɔ́ wɛ nyí ɖɔ mɛ jlé è ɖo alɔ dó to mɛtɔn lě dó wɛ zɔ́n bɔ è nyí tokpɔnlavígán ɔ́ nɛ́ ɖ'é jí. Xó ɖěvo e mǐ ná ɖɔ nú mi ɖo fí ɔ́, mǐ ná hún káká bó ná yi Missèbo, mɛ ce lɛ́ɛ mi. Missèbo, mɛ ɖé lɛ́ɛ tíin bɔ è ko ná tɛnmɛ yě dó fí yɔ̌yɔ́, bɔ fínɛ́ wɛ yě nǎ yi jɛ agban dó, bó ná wa ajɔ̌ yětɔn lɛ́ɛ. Lo ɔ́, káká jɛ din ɔ́, yě gbɛ́ tɛ sɛ bó xo dó yi fínɛ́ bɔ é nyí ɖɔ mɛ jlé, fínɛ́ wɛ yědɛɛ ná nɔ lobo wa ajɔ̌ yědɛɛ tɔn. Káká bɔ ayisɔnmɔ ɔ́, ajijimɛ jɛ́n yě ɖe bɔ è yi jɔn lobo ɖeɖɛ yě lě e jɛ xá gbɔn é. Mǐ yi jɛ fínɛ́ lobo kpɔ́n é, mǐ mɔ ɖɔ mɛ jlé nǔgbó ɔ́, yě mɛ e tlí tó lobo ɖo ayǐ ɔ́ jí gbɛ́ ɖɔ mɛ jlé fí yɔ̌yɔ́ e è gbá ɖo PK3, Akpakpa sín ayǐ ɔ́ jí dɔ̌n ɖo Sinapotɛ́lu é ɔ́, yě gbɛ́ yi. Nǔ ɔ́ ɖo mɔ̌ lɔ káká cóbɔ ANaGeM e nɔ kpé nukún dó axi ɔ́ lɛ́ɛ xó wú é ɔ́, é tínmɛ kpo ɖɔ mɛ jlé mɛ bǐ xwí ní ná lobo yi dɔ̌n lobo yi nɔ fínɛ́ ɖ'é jí, ɖɔ tito lɛ́ɛ bǐ xwí kó ɖe. Yě ká ná yá wǔ ɖésú ée è ká cí tó tlí wɛ é ɔ́, lě e mǎwa ɖe gbɔn ɖo mǎkánmɛ din é nɛ́. Amɛ́ dɔn Mohamed azǐn ɖé mɛ agbo, éyɛ́ tínmɛ kpo ɖɔ mɛ jlé nǔgbó ɔ́, lé nukɔn yi kan xo wɛ è ɖe. É ka ɖo mɔ̌ có alɔví lɛ́ɛ bǐ xwí kún sɔgbe ó ɖ'é jí. Ɖɔ è blǒ ɖě ayisɔnmɔ fínɛ́ lé é xɔ ayǐ tɔn zlɛ́ ɖésú titewungbe, bó tɛ alɛ á blá wǒ hweɖé lɛ́ɛ nu. Ɖɔ ajijimɛ kpowun jɛ́n yě wá, cɛ́jú gban jɛ́n yě ná yě bó ɖɔ lé yá xláxlá lé mɛ bǐ ní sɛ. É ko ɖo lǐnlín wɛ din ɔ́ lé, é zɔn lě jí bó jɛ gědégédé jí lě e è nǎ gídí gbɔn é ɖ'é jí. Ɖɔ nukɔn yi ɔ́, nǔgbó wɛ, ɖɔ sísí e è ɖǒ nú tonukún lɛ́ɛ é ɔ́, sísí ɖokpó énɛ́ jɛ́n è nǎ ɖó nú mɛ e ɖo xá ɖé xá ɖé mɛ, ɖo tají ɔ́, toví lɛ́ɛ ɖo ayǐ ɔ́ jí ɖ'é jí. Ɖɔ è wǎ ɔ́, a toví mi, mi ɖo fí a? Mǐ ɖɔ káká yá, mi tlí tó, din ɔ́, mǐ ja gba mi mɛ. Mi ma gosín ká hwlé nɔ, mǐ ná gba mi ɖó yi ɖě mǐ nɔ ɖɔ, bó ɖo nyǐmɔ nɔ jínjɔ́n ayǐ. Nyɛ nu mɔ yi gbɛ blǒ vɔ́vɔ́ lé é ná kpɔ́n te ɖé jí, kún bló mɔ̌ lɔ ó. È wǎ kpowun gidigidi kpowun jɛ́n è zɔn lɛ́ bǐ xwí jí. Din énɛ́ lɛ́ bǐ xwí ɔ́, é nyí axɔ́ bɔ é dɛ ɖu ɖé jí, nɛ́ é ka ná wá gbɔn din a jí? Fí e nya akwɛ́ ɖe, bó xɔ nǔsánú tɛnmɛ tɛnmɛ lɛ́ɛ é, fí e è nya akwɛ́ ɖe, bó bló cɔ́fu mɛ tɔn, bó xɔ kwɛ́ sɔ́, bó nǔɖé nǔɖé sú, énɛ́ lɛ́ bǐ xwí din ɔ́, é gló, è dǒ távo mɛ tɔn zo, è dǒ agban mɛ tɔn zo, è byɔ́ mɛ lɛ́ɛ sín xwé gbe ma byɔ́ gbe ɖé jí, énɛ́ lɛ́ɛ bǐ xwí din ɔ́ lé, kó yi nya, è vɛ́ kpɔ́n vǐ lobo kpɔ́n ba ɖě jí. É dɛ ɔ́, yě ɖɔ énɛ́ ɔ́ ɖó yě tlí tó lobo gbɛ́ tɛn sɛ wɛ zɔ́n bɔ lě e mi yɛ lɛ́ɛ mɛ gbɔn é ɔ́, è gídí yě sín fínɛ́. Mǐ ka wó byɔ́ mɛ ɖěvo ɖo ayǐ ɔ́ jí, bɔ é lɔmɔ̌ nǔ é nɔ sa ɖo fínɛ́. Muyíbí Liasu, é wɛ nyǐ étɔn nɔ nyí, éyɛ́ tínmɛ kpo ɖɔ mɛ jí lé. Nǔgbó wɛ ɖɔ é ko ɖo ɖiɖɔ wɛ sín ayisɔmɔ ɖokpó ɖé jí, é ɖɔ lé è nɔ ɖɔ, é ɖɔ nú é ɖɔ mɛ lɛ́ɛ tín bɔ yě dɛ̌ tɛ wo mɔ tɛnmɛ ɖo fí yɔ̌yɔ́ ɔ́ lɔ, axi yɔ̌yɔ́ e gbǎ ɖó PK3 dɔ̌n Akpakpa ɔ́ lé, yě wǒ yi tɛnmɛ bǐ xwí bó sú kwɛ́. Din ɔ́ bó ka gbɛ́ tɛn sɛ bó cí fínɛ́, bɔ axɔ́sú ɔ́ ko nɔ wá mɔ ɖɔ mi sɛ lé e ɖɔ ɖó nami ɖé jí lé mǎ gbɛ acɛ lé è kún gɔn ma ɖɔ ó, lé è ɖɔ káká bɔ è glo mɛ lɛ́ɛ nɔ lé axisinɔ émítɔn lɛ́ɛ ɔ́ lé fí wɛ é ɖe. Mi jɛ dɔ̌n din ɔ́, hwetɛ́ mi ka ná mɔ axisinɔ dó ma ná sa nǔ a jí, lo gbɛ́ tɛn sɛ bó cí fínɛ́ bó tó tlí ɛ, bó tó tlí ɛ káká din ɔ́, lě e tó ɔ́ wá tlí gbɔn, bó wá ɖo ta we ɖíe ɖé jí. Ɖɔ fí yɔ̌yɔ́ ée è blǒ ɖo dɔ̌n é ɔ́, nǔgbó ɔ́ lé dandan mɛ ɔ́ lé mɛ bǐ ɖó ná lɛ́ kɔ bó ná yi dɔ̌n ɖé jí, ɖɔ ajiji mɛ jɛ́n yě ɖe kpowun bɔ yě wá, lobo wá bló énɛ́ ɔ́ ɖé jí, ɖɔ è ma mɔ lě e è ma wá ɖe ɖo mǎká mɛ a jí. Mɛ ɖaxó énɛ́ ɔ́, éyɛ́ lɛ́ kɔ wá bó tínmɛ kpo ɖɔ mɛ jí lé, nǔgbó axɔ́sú ɖɔ xó hǔn, è gbɔ se ɔ́ lé é nyɔ́ hú, ahi yɔ̌yɔ́ tɛnmɛ tɛnmɛ e gbǎ bó ɖɔ mɛɖé mɛɖé ní yi fí ɖé ɔ́ lé, è xwedó gbeta énɛ́ lɛ́ɛ bó yi fí énɛ́ lɛ́ɛ kpowun bónú xó ní fó, ɖó nukɔn yiyi ɔ́ lé mɛ bǐ wɛ ɖo biba, émítɛ́ gbɔn fí lɔ bó dó gbe nú tonukún lɛ́ɛ ɖɔ tito mɛ ɖagbe bló wɛ é ɖe. Ée è dɛ tlí dó din káká din e ma mɔ a jí hǔn, è gbɔ hǔn bo yi fí e è ɖɔ mɛ nɔ é ɔ́, é nyɔ́ hú kpowun ɖé jí. Hǔn Anazɛ́ɛ mɔ ka xú dě dó ɖésú tlélé mɛ tínmɛ kpo ɖɔ mɛ jí lé. Tito lɛ́ɛ bǐ wɛ ko bló ɖo Senapotɛ́lɔ sín dɔ̌n, bónú è nǎ sixú yi jǒnɔ yětɔn, tɛn e sɛ yětɔn mɛ ná yi yě ɖo dɔ̌n é, fí e è yí tɛnmɛ dó, tɛnmɛ tɛn énɛ́ lɛ́ɛ bǐ xwí wɛ è nǎ xlɛ́ yě, bónú é lɛ̌ bǐ xwí ná jɛ jlɔ́ dó ganjí. Hǔn mɛ ɖé ma sɔ́ mɔ̌ wá ɛ, lobo wá ɖo tó tlí wɛ ɖó vo ɖi ɔ́, mɛ ɖaxó ɖésú ɔ́, é nyi gběhan gbɛ̌ tɔn lɛ́ɛ bó ɖɔ lé mɛ bǐ ní hwlɛ́n dó fí yɔ̌yɔ́ kpowun bónú xó ní só ɖo fínɛ́. Mǐ ná gosín ali énɛ́ ɔ́ nu bó ná nɔ Gbɔ̌gbǎnú, mǐ ná gosín Misɛbɔ bó ná yi Gbɔ̌gbǎnú din. Gbɔ̌gbǎnú ɖésú ɔ́, mi ná tunwun tɔn mɛ jí lé, bǎ ɖokpó ɔ́ é wɛ xo yě lɔmɔ̌ ɖo dɔ̌n mɛ káká bɔ mǐ sɛkpɔ́ nɔ e ɖé lɛ́ɛ ɖó yi dɛ̌ ɔ́, yě ɖésú ɔ́, yě nɔ sa nǔ ɖo fínɛ́. Lě e nǔ ɔ́ ɖe gbɔn ɖo akpá yětɔn xwé ɖésú ɔ́, éyɛ́ dó fun gbe bó ɖɔ. Un ko ɖo ahi mɛ fí din ɔ́, ó yi 45 ans, bɔ un ɖo fí. Bɔ gbe ɖokpó, gbe ɖokpó 2020 wɛ yě zé gladɛ́ wá, yě ma prévenir mǐ, bó zé gladɛ́ wá bó wá gba mǐ. Mǐ wá ahi mɛ afúnnu, wɛ yě zé gladɛ́ wá afúnnu bó wá gba mǐ. Yě ma sɔ́ ná mǐ tɛnmɛ ɖé, mǐ ka nɔ sú SOGEMA kwɛ́, mǐ nɔ sú patánti xwe ɖokpó ɖokpó. Bɔ mǐ sɔ́ wá to fí, mǐ sɔ́ wá mɔ kɛ́ ɖokpó bó sɔ́ te. Omɔ́ e mǐ ján gba mǐ, mǐ ná prévenir mǐ bě. Mǐ ná ɖɔ mi sɛ nǔ ɖó bɔ mǐ ná sɛ nǔ ɖó. Bɔ mǐ ko yi xwé, bɔ zǎn mɛ wɛ gladɛ́ wá wá, bó jɛ nǔ lɛ́ɛ gba jí, gladɛ́ kpó ajotɔ́ lɛ́ɛ kpó. Mǐ ma nyɔ́ gbɛ̌ ɖé mɛ mǐ te, to zǎn godo awe mɛ, bɔ mɛ lɛ́ɛ kpo to agban bɛ́, mɛ lɛ́ɛ kpo to agban gbɛtɔ́ to ahi mɛ fí. Wɛ̌ kpó nyɛ byɔ́ xwé ce gbe, ó xo gan 3 zǎn mɛ wɛ̌ kpó un byɔ́ xwé. Toví wɛ mǐ nyí. Mǐ ná sɔ́ to mǐtɔn mɛ bɔ é ná nyí ɖɔ awǔfiɛsa mɛ mǐ ná te, nyí axɔ́lú ná ɖó nɔtɛn ɖé ná mǐ, yě ní ɖó nɔtɛn ná mǐ bó. Toví wɛ mǐ wɛ sú nyí bě, mǐ nɔ sú patánti, mǐ nɔ sú tiké kwɛ́, bɔ é ná nyí ɖɔ awǔfiɛsa, vǐ lɛ́ɛ ka ná ɖu nǔ. Mǐ ná ɖɔ mǐ ná ɖu nǔ, mǐ ná ɖɔ famille mɛ sín xó. Axi lɔ mɛ ján mǐ ná mɔ te, bɔ mǐ ka ná to yaji kpé, axɔ́lú ní kpɔ́n mǐtɔn bó ja lě bó ɖɔ ɖó ɖě ná mǐ. Yě ma ɖɔ ná mǐ, mǐ yi PTT. PTT ɖě yě to nǔ kɔ yi, mǐ yi PTT. Yě ɖɔ mɔ lɔ nǔɖé mǐ nɔ sa lɛ́ɛ ma gǎn nɔ PTT, acutanɔ lɛ́ɛ kɛ́ɖɛ́ wɛ yě gba PTT ná. Yě ɖɔ nǔ énɛ́ lɛ́ɛ kpóɖó chaîne nɔ lɛ́ɛ kpóɖó avɔnɔ lɛ́ɛ kpó wɛ yě gba terrain Kúhǔnú, avɔnɔ lɛ́ɛ wɛ ján nɔ flɛ́n. Yě ma ɖɔ yě nɔ wá yi nyǐkɔ wɛ, mɛ e dɔn lɛ́ɛ ɔ́sú din, yě mɛ kpó ma mɔ nyǐkɔ nɛ́. Mi nɔ kpɔ́n TikTok jí, mi ná mɔ ɖɔ mɛ lɛ́ɛ kpó ma mɔ nyǐkɔ nɛ́. Mɛ mú PTT ɔ́sú yi ná nyǐkɔ flɛ́n, ma mɔ nyǐkɔ. Yě ní bɔ mǐ bó ɖɔ ɖó ɖě, awǔfiɛsa lɔ xú gǎn, oyǎ lɔ xú gǎn. Kponɔ lɛ́ɛ ɔ́sú nyí yě to azɔ̌n lɔ wá, yě nɔ kpɔ́n blɔ́ ɖɔ xɛ mǐ, yě ní dín tɛnmɛ ɖé ná mǐ bó. Ɖě e yě ɖɔ káká yě ɖɔ mɛɖé lɛ́ɛ ná yi Glo, mǐ ma gǎn gosín Xɔgbónu. Mǐ nɔ wá din ɖě lɛ́ɛ mǐ ma kpé alɔ bó ɖó yi xwé, bó ná ka yi káká Glo, kabǐ Káláví kan mɛ, bó ná gosín Xɔgbónu, nyɛ din Ɛkpɛ́ wɛ un nɔ nɔ, bó ná dó hǔn bó ná sɔ́ wá fí, yě ná kpɔ́n fí ɖé bó dín ná mǐ, yě ní bɔ mǐ bó. Un sɔ́ nɔ sa parfum sín nǔ lɛ́ɛ kpɛ́lɛ́ kpɛ́lɛ́. Donc gan mɛ énɛ́ ɖě e gladɛ́ wá wɛ mǐ tunwun lɛ́ɛ. Kpódó wogogo gbadanu din alɛ jɛ tagba bó bɛ́ agban. Afúnnu a sɔ́ bɛ́ lě bó ɖɔ xɛ mǐ, mǐ mɔ nɔ lɛ̌blánɔ wɛ wá, bɔ mǐ to mɛ lɛ́ɛ kpo to aploxo nɛ́ ná ɖě to azɔ̌n lɔ zé gbɔn. Mǐ to aploxo nɛ́ ní ja lě, bó ná fífá mǐ toví lɛ́ɛ, mǐ ní mɔ kɔ bó sa gǎ. Ényí zǒ nú aɖusúnsúnnɔ xósó, mɛ ce lɛ́ɛ mi, xó e mǐ hɛn lobo wá mi gɔ́n hwemɛ din lɛ́ɛ ɔ́, é ɖɔ ɖó te nú mi wɛ jɛ́n mǐ ko ɖe nɛ́. Aklúnɔ gbɛɖótɔ́ ma wa sɔ́ é ná hɔn é, mǐ ná lɛ́ wá kpó xó ɖěvo e kpó.